มาขายหยังล่ะ ขายเขียด เอาแล้ว ใช้เขียดหยังอะอาหาร เขียดนา หลายบ่ โอ้ หนาวเด้พี่น้องเอ้ย ไอ้ยา มาผู้เดียว เบิ่งหา เขียดมาแต่ไส เขียดคุดเขียดกะ เจ้านี่ไปก้าน เออ อันนี้บ่เท่าไหร่ อันนี้ล่ะเท่าไหร่ แสนหนึ่ง แสนหนึ่ง เอ้ย หลายดีเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ ไปหาแนวใด บ่ เออ อันนี้ไม่เนี่ย อันนี้ไม่เนี่ย เอาหมู่เมือเบิดละบ่ โดย เย็นจ่อยๆ นะพี่น้องเอ้ย เอ้ย หนาว แต่เก่าคือบ่เห็นจะมาขาย แต่ว่า หากะออกมา หากะออก หาก ะมาขาย โดย แต่เก่าแม่ออกมา ให้แม่ออกมา มีแต่แม่ อยู่ไส เฮือนเจ้าอยู่ไส บ่มีเฮือน บ่มีเฮือน ม ีแต่เฮือนแม่เฒ่า อยู่นำแม่เฒ่า เจ้าอยู่นำแม่เฒ่า โดย เออ ฮู้จักอ้ายบ่ บ่ฮู้จัก เอาแล้ว ขายได้เท่าใดแล้วมื้อนี้ เมือรอบหนึ่งแล้วกลับมาขายอีกบ่ หรือว่าจั่งใด หากะออกไปนี่แล้วกะเข้าไป ใช้อัน อันใช้หม่องเถียงเจ้า ไกล ไกล โดย เอาแล้ว รถอ้ายไปได้บ่ ได้ ไปได้ คักนี้ ได้ มันมีทางอยู่ ไปทางใดสมมุติว่า ไปทางนี้ เข้าพุทธ แถวห้วยพอง ห้วยเดือ ทิศหนองเงินพู้นแหละ เฮือนเฮากะ ปาดโธ่ แต่เข้าทางนี้บ่ หรือไปเข้าทางพุ้น เข้าทางนี้กะได้ มันมีสองทาง ทางนั้นกะแม่น เออ ยับไปนั่งหั่นกะได้ปะ ภาพมันบ่งาม เดี๋ยวอ้ายสิซื้อซอยเด้อ โดย เออ เออ โอเค มันก็ พี่มาโฮมนี่กะได้ล่ะ มาโฮมนี่ มาโฮมนี่ โอเค บ่เคยเห็นน้องเพิ่นมาขายจักเทื่อ พี่น้องเอ้ย จักเทื่อแล้วเจ้ามานั่งขายอยู่นี่ เทื่อเดียว เทื่อเดียวนี่ โดย โอ้ จักโตซุ อันนี้ บ่ฮู้ ในคุเจ้านี่ บ่ฮู้ แต่ว่าหลายเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่แม่นเป็นร้อยพุ้นบ่จักอันนี้ฮะ เจ้าไปก้านบ่ หรือไปขุดบ่ หรือไปแบบใด ไปก้าน แล้วกะไปขุดโฮมไว้ แล้วกะได้หลาย แล้วกะมาขาย ไปกับแม่สองคน โอเค คล้ายๆ เขาแม่น้องกิ๊กนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นมา โดย จักบ่น้องกิ๊ก ฮู้จัก ฮู้จักกัน เออ โอเค รุ่นราวคราวเดียวกันบ่จักดอก จักปี เจ้าจักปีล่ะ 15 15 ปี ชื่อแนวใด ชื่อน้อยบ่ บ่าวลีนั่งเบิ่งคลิปน้องน้อยเนาะ เป็นคลิปแรกเลย เป็นคลิปแรก แรกพบ แรกเจอ ที่บ่าวลีได้ถ่ายคลิปน้องไป เบิ่งในเพจนะพี่น้องเนาะ เบิ่งในแฟนเพจ คนเบิ่ง 190,000 4,100 ปลายๆ เนาะ เป็นแฟนเพจของบ่าวลี เป็นบ่าวลีสายบุญ V2 เนาะ เป็นช่องแฟนเพจอีกช่องหนึ่งของบ่าวลี บ่าวลีมีแฟนเพจอยู่สองช่องนะพี่น้องเนาะ นี่คือตัวนี้ ตัวนี้กะเป็นอีกช่องหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เป็นช่องของบ่าวลี เป็นแฟนเพจ แล้วกะตัวนี้เป็นอีกช่องหนึ่ง ตัวนี้สิเป็นช่องใหญ่ คนติดตาม 200,000 กว่า 270,000 ตอนนี้คนติดตาม 29,000 ณ ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะได้เบิ่งคลิปน้องน้อยเพิ่น ผ่านแฟนเพจ บ่ฮู้ว่ามันผ่านมาดนปานใดแล้วนี่ เบิ่งกันเด้อ เวลากะผ่านไปบ่ได้ท่าเฮาได้พี่น้องเอ้ย กาลเวลาเปลี่ยนไปเนาะ จิตใจคนก็เปลี่ยนแปลงเพิ่นว่า เดี๋ยวบ่าวลีสิเบิ่ง เฮาพ้อน้องน้อยว่าเฮาพ้อเพิ่นเท่าใดแล้วเนาะ เฮาพ้อเพิ่นดนปานใดแล้วหั่นน่ะ ล่าสุด เก่าที่สุด ยอดนิยม โอเค เฮาพ้อน้องน้อยมานี่ ตัวนี้คือ เบิ่งก่อน เป็นคลิปจากช่องสำรองของบ่าวลีนะพี่น้องเด้อ เป็นช่องบ่าวลีสายบุญ เป็นบ่ ช่องบ่าวลีสะพานบุญแชนแนลนะพี่น้องเนาะ คลิปแรกที่มาพ้อน้องน้อย พี่น้องเพิ่นเข้าไปเบิ่ง 280,000 วิว คนกดไลค์ 6,500 ระยะเวลา 7 มกรา วันที่ 7 มกราคม ครบรอบหนึ่ง สอง สาม ตอนนี้เที่ยงคืนสิตี 1 แล้ว ก็ครบรอบ 2 เดือนพอดี ที่เฮารู้จักกับน้องน้อยมา มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 7 เด้ เป็นวันที่ 7 ก็พอดี 2 เดือนพอดีเนาะพี่น้องเนาะ ที่เฮาพ้อน้องน้อยมา แล้วก็ทางน้องเพิ่นเองก็ ยังได้รับการช่วยเหลือ ก็ยังบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ บ่หลายบ่น้อย แต่ว่าก็มีเติบหนึ่งแล้วแหละเนาะ การช่วยเหลือน้องเพิ่นก็ ตอนนี้มีห้องน้ำ มีเสา มีบล็อก มีอุปกรณ์ตั้งเสาเทคาน แล้วก็มีค่าสร้างแหน่จำนวนหนึ่ง คือว่าอยู่นำบ่าวยาวกับบ่าวนิวบ่ แต่ว่ายังบ่พอเนาะ ค่าสร้างก็ได้ ยังบ่พอประมาณสามสี่พันนี่บ่นะ ก็ยังบ่มั่นใจ คือพี่น้องก็น่าสิได้เห็นคลิปต่างๆ ของน้องน้อยที่เพิ่นไป ตลาดบ่ ไปขายไข่มดแดงบ่ ไปขายเขียดบ่ น้องเพิ่นจะไปด้วยเท้า หรือว่าภาษาบ้านเฮาก็ไปด้วยตีนเฮานี่แหละ ย่างไปเนาะพี่น้องเนาะ คือตอนนี้หั่นพ่อแม่พี่น้องติดตามน้องน้อยนี่ค่อนข้างหลาย บอกได้เลยว่าหลายแฮงเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวลีลงคลิปไปล่าสุดนี่ที่น้องเพิ่นนั่งขายไข่มดแดงอยู่ที่ใหม่ ก็พี่น้องเพิ่นติดตามเป็นสี่ห้าหมื่นแล้วเด้ 50,000 วิว คอมเมนต์ก็หลายแฮงเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็เชียร์อยากให้น้องได้มอเตอร์ไซค์ หรือว่าได้รถจักรหั้นแหละ อยากให้ได้ แล้วก็อยากให้น้องมีที่ทำมาหากิน มีที่ค้าขาย อยู่ที่ใหม่ เฮ็ดกระตูบ ปลูกอิหยังอยู่ต่างๆ นะ ก็สิพิจารณาเบิ่งก่อน บ่าวลีก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วจั่งว่ากัน พี่น้องเอ้ย คือเฮาพ้อน้องเพิ่นมานี่ก็ 2 เดือน ครบ 2 เดือนพอดีเนาะ ก็ต้องขอบคุณทางน้องนิวเพิ่นที่เพิ่นได้เป็นคนถ่ายคลิป คลิปแรก แล้วก็ขอบคุณทางน้องนิว บ่าวยาว บ่าวตูนหั้นแหละ เพิ่นก็เป็นคนพ้อน้องๆ เพิ่นพร้อมกันในมื้อนั้น แล้วก็เฮ็ดให้เป็นที่รู้จักของทางบ่าวลีเอง แล้วก็ทีมงาน แล้วก็เป็นที่ น้องเพิ่นก็เป็นที่ฮักแพงของไผหลายๆ คนเนาะ ทางน้องน้อยก็ได้ พี่น้องก็เป็นที่รู้จักฮักแพงของเอฟซีค่อนข้างหลายเนาะ แล้วก็เป็นที่ติดตามของพ่อแม่เอฟซีหลายๆ คนอยู่ ณ ตอนนี้ อึกกระทึกนึกนองอยู่พี่น้องเอ้ย บ่าวลีเองก็พยายามหาทางซอยน้องเพิ่นเนาะ อยากให้น้องเพิ่นได้ สมปรารถนาแต่ละอย่าง แต่ละอย่าง ตามที่น้องปรารถนาไว้เนาะพี่น้องเนาะ มีแต่คุยกับน้องเพิ่นหั้น เพิ่นว่าอยากได้มอเตอร์ไซค์หั้นแหละ เป็นสิ่งที่เป็นของแทนเท้าเฮา แทนตีนเฮา มันพาเฮาไปค้าไปขายได้ พาไปตลาดตะลี คือยกตัวอย่าง น้องเพิ่นก็สิเป็นเหตุการณ์ ถ้าพี่น้องติดตามน้องเพิ่นมาตลอดนั่นน่ะ สิเห็นว่าน้องเพิ่นหั้นสิย่างนะ ไปตลอด ไปหั้นไปนี่ก็มีแต่ย่าง ไปตลาดก็ย่าง เข้าบ้านก็ย่าง ไปไสมาไสก็ย่าง แล้วก็คือเห็นนั่นแหละ พี่น้อง ก็ค่อนข้างสิลำบาก แล้วก็หลายคนก็ เชียร์อยากให้น้องมีพาหนะเป็นของตัวเอง อยากให้น้องมีรถมีรางเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีตอนดึกๆ ดื่นๆ กับช่องบ่าวลีสายบุญเนาะพี่น้องเนาะ ช่องหลักของบ่าวลีเลย บ่าวลีมาทำคลิปมื้อนี้ก็มีข่าวดี มาแจ้งข่าวดีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เปิดคลิปมาเกี่ยวกับเรื่องราวของน้องน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวกับเรื่องของน้องน้อยเลย ก็สิเว้าเรื่องของน้องน้อยนี่ก่อน แต่ว่าบ่าวลีสิมาแจ้งข่าวดี แต่บ่แม่นข่าวดีน้องน้อยนะพี่น้อง เป็นข่าวดีของน้องอูน้องอี แม่ตู้เพิ่นนั่นแหละ เรื่องเฮือนเพิ่นนะ แจ้งข่าวดีเรื่องบ้าน พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าแล้วจั่งไปเว้ากัน ขอเว้าเรื่องน้องน้อยนี่ก่อนนิดนึง ก็ขออภัยเด้อพี่น้อง ถ้าเว้ายืดเว้ายาวหลายก็ได้ เพราะว่าน้องน้อยนี่เพิ่นกำลังเป็นกระแสของทีมงาน และก็ของเอฟซีหลายๆ คนที่ติดตาม บ่าวลีอยากเว้าเรื่องบ้านนี่ก่อน ย้านว่าหลายคนก็ยังบ่เข้าใจ ยังสงสัยอยู่นะ เรื่องบ้านเรื่องซองเพิ่นนี่ ตอนนี้ก็ทางเฮาเองกำลังเตรียมสิตั้งเสาเทคานให้น้องน้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ายังขาดแต่ค่าสร้างหั่นแหละ ตอนนี้หั่นนะ แนวอื่นก็มีเบิดแล้ว เรื่องตั้งเสาเทคานหั่นนะ มีเสาแล้ว มีบล็อก มีแฮ่ มีทราย มีเหล็ก ก็ถือว่าแทบจะว่าครบแล้วแหละ ทางเฒ่านิวเพิ่นซื้อไปแล้ว ทางน้องนิวเพิ่นซื้อไปแทบจะว่าครบ คันว่าขาดก็สิบ่หลายดอก บล็อกเขาก็มี 500 แล้วเด้ กองไว้ที่ใหม่น้องเพิ่นนั่นแหละ เสาก็มีแล้ว 9 ต้น แล้วก็ค่าสร้างก็รู้สึกว่านำ ได้ยินว่านำบ่าวยาว 3,000 บ่ และนำน้องนิวอีกนะ จักสิแม่นเท่าใด คันสิขาดก็ประมาณ 4-5,000 นี่แหละ ขาดเฉพาะค่าสร้างหั่นแหละพี่น้องเอ้ย คันเฮามีค่าสร้างก็แม่นเฮาดำเนินการได้เลย เรื่องเฮือนน้องน้อยเนาะ ขั้นตอนแรกซื่อๆนะ ขั้นตอนตั้งเสาเทคานซื่อๆ ยังขาดแต่ค่าสร้างเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าขั้นตอนอื่นก็ยังบ่ทันมี เฮาเว้าตัวเริ่มต้นก่อนเนาะ จริงๆ ตอนนั้นก็มีหลายเติบแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่นก็ ทางน้องนิวกับบ่าวยาวหั่นเจาะน้ำให้ เจาะน้ำให้แล้วก็เลยเป็นเหตุให้เงินหั่น ก็เบิดไปกับน้ำหั่นก็ 5-6,000 แหละ 6,000 บาทแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็คันว่าบ่เจาะน้ำหั่นคือสิพออยู่ คือสิพออยู่ โตอันค่าตั้งเสาเทคานหั่นนะ แต่ว่าบัดนี้ล่ะพัด เฮาเจาะน้ำแล้วก็ บ่มีแล้วบัดนี้ เพราะว่าเฮ็ดเฮือนพัดบ่มีน้ำ บ่จักสิเฮ็ดแนวใดหั่นนะพี่น้อง ก็เลย น้องเพิ่นพัดอยู่ไกลแหน่ อยู่ไกลบ้าน อยู่ไกลเถียงคน ไกลหนองไกลหยังแหน่หั่นนะ คันอยู่ใกล้หนองก็เฮาเอาน้ำหนองก็ได้นะ แต่ว่าหนองก็บ่มีแถวนั้น ก็จำเป็นต้องได้เจาะน้ำก่อนหั่นนะ ก็เฮ็ดไปตามขั้นตอนหั่นแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังบ่ทันมี เงินครบ โตค่าสร้างหั่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็จั่งค่อยว่ากัน แต่ว่าแนวอื่นเฮาก็มีครบเบิดแล้วนะ หวังว่าน้องเพิ่นสิมีบุญวาสนาคือเคสก่อนๆ หรือว่าเคสที่เฮาเคยซ่อยมาหั่นเนาะ ก็รอลุ้นรอชมไปนำกัน เพราะว่าตอนนี้เอฟซี เชียร์น้องเพิ่นหลาย แล้วก็คนที่ฮักแพงน้องน้อยนี่ก็หลายเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ หลาย ค่อนข้างหลายเติบระดับหนึ่งเลยแหละ เพราะว่าน้องเพิ่นเป็นคนขยันขันแข็ง เป็นคนดุหมั่นขยันเพียร มีคนเพิ่นบอกว่าน้องน้อยสร้างภาพนั่นนู่นนี่ เรื่องค้าขายพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวลี่ก็เลยเอา คลิปแรกที่มาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ไปเบิ่งนำคลิปน้องนิวอีกเทื่อหนึ่งก็ได้ คลิปแรกๆเพิ่นนะ คือเพิ่นมานั่งขายแบบว่า แบบเพิ่นมานั่งขายของเพิ่นธรรมชาติเลยนะ เฮาบ่ได้มีการตกแต่ง บ่ได้มีการบ่อีหยังต่างๆเลย ไปเบิ่งในคลิปน้องนิวก็ได้ คลิปแรกๆเลย แต่ว่าคลิปแรกๆของบ่าวลี่หั่นก็เป็น คลิปที่น้องเพิ่นกำลังสิกลับบ้าน และบ่าวลี่หั่นโทรให้น้องนิวนั่น บอกให้น้องเพิ่นมา น้องเพิ่นเอาเบอร์เอาหยังกันไว้หั่นแหละ ผู้บ่าวผู้สาวเพิ่น อ้ายอยากไปหาเจ้าอยู่นาอยู่หยัง และอ้ายสิไปแนวใด เพิ่นก็เลยขอเบอร์กันไว้ และขอเฟซกันไว้ แล้วบ่าวลี่กำลังสิไปแหละ ให้เฒ่านิวโทร เพิ่นย่างออกมานะ เพิ่นย่างกำลัง ก็เลยย่างกลับออกมาอีกเทื่อนึง เพิ่นก็มาขายเขียดอีหลีหั่นแหละมื้อนั้นน่ะ แต่ว่าก็เลย บ่าวลี่ก็เลยโทรให้น้องนิว ส่งบอกว่า อ้าย เฮามาพ้อน้องคนหนึ่ง เพิ่นเป็นตาน่าสนใจนะ น้องคนนี้คือสิโอเค เอฟซีคือสิมักหลาย คันได้ติดตามเคสน้องเพิ่น แล้วก็เลย น้องเพิ่นก็เลยส่งหา บ่าวลี่ก็เลยบอกว่า น้องเพิ่นเมือแล้วบ่ ก็เลยว่าน้องเพิ่นว่ากำลังเมือแหละ ก็เลยว่า เอ้า ให้น้องเพิ่นถ่าจักหน่อย แล้วก็พอดีบ่าวลี่มาลัด แล้วก็น้องเพิ่นมาพอดี แล้วก็ได้ถ่ายคลิปลงไป ช่วงนั้นก็รู้สึกว่าช่องใหญ่ บ่าวลี่ช่องหลักหั่น มันโดน เหมือนรู้สึกปิดการมองเห็น บ่แม่นปิดการมองเห็น มันลงคลิปบ่ได้ แต่บ่าวลี่ก็เลยลงแต่ช่องใหญ่ ลงแต่ช่องสำรองหั่น ลงช่องสำรองก็คนติดตามก็หลายนะ ตอนนั้นก็คนเบิ่งน้องเพิ่น สิฮอด 300,000 แล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เป็นเรื่องราวที่บ่ได้มีการปรุงแต่งอีหยังทั้งสิ้น มีแต่น้องเพิ่นมาขายของเพิ่นเอง แล้วก็เฒ่านิวมาพ้อ แล้วก็น้องนิวบอกบ่าวลี่ต่อมา แล้วก็ได้มาถ่ายทำกัน แล้วก็เป็นเหตุให้พ่อแม่พี่น้องติดตาม หลายคนบอกว่า น้องเพิ่นสร้างภาพบ่นั่นโน่นนี่ แต่ว่าคันพี่น้องบ่มาเห็นตัวจริงกับพี่น้องคือสิบ่จักหั้นนะ คือบ่าวลี่มา คือบ่าวลี่เห็นเดี๋ยวนี้คือน้องเพิ่นนั่นขายอีหลี แต่บ่ได้ขายซุมื้อ ต้องบอกไว้นี่เลยว่าต้องย้ำว่าน้องเพิ่นบ่ได้ขายซุมื้อ มีเครื่องเพิ่นจังมาขายนะพี่น้องนะ มีเครื่องเพิ่นจังขายเด้อ พี่น้องหลายคนบอกว่าเคสนี่มันจัดฉากหลายบ่ หรือว่าแนวใดจังซั่นจังซี่นะ คือเคสน้องน้อยนี่ก็ บางคนก็บ่เข้าใจหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าน้องเพิ่นนั่น เพิ่นขายแท้ขายจริง บ่ได้มีการแบบว่า ตั้งแต่เริ่มมานั่น คือบ่ได้มีการแบบจัดฉากว่าให้น้องเพิ่นมาเฮ็ดขายนั่นนี่ บ่ น้องเพิ่นขายของเพิ่นเอง และบ่ได้ขายซุมื้อ ต้องย้ำว่าน้องเพิ่นบ่ได้ขายซุมื้อ คือมื้อนี้เพิ่นก็ขาย มีเครื่องแล้วเพิ่นจังขาย ถ้าบ่มีเครื่องแล้วก็บ่ขายนะพี่น้องเอ้ย จักสิเอาหยังมาขาย แต่ยอมรับเลย บ่าวลี่ยอมรับเลย น้องเพิ่นบ่อาย หนึ่งในหั้นแหละ คือน้องเพิ่นบ่อาย ต้องบอกเลยว่าเป็นบางช่วงบางตอน มันก็เป็นคอนเทนต์นำแหน่ก็มี ต้องบอกกันตรงๆเลย ตัวนี้พี่น้องเอ้ย คือแบบว่าเฮาเฮ็ดหยอกกัน คือน้องเพิ่นเฮ็ดกับบุญทวีบ่ตอนนั้นหั้นนะ เฮ็ดให้เพิ่นดึงบุญทวีหยอกกัน เฮ็ดหยอกกันน่ะ ก็อันนั้นก็ต้องยอมรับว่าเป็นคอนเทนต์ในช่องบ่าวยาวบ่ ก็เป็นคอนเทนต์เฮ็ดหยอกกันให้มันมีสีสันอีหยังต่างๆนะ ก็น้องเพิ่นก็ รับได้ทุกบทบาท ทางน้องน้อยเพิ่นก็ บางคลิปบางช่วงก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นคอนเทนต์ คือทางน้องน้อย แต่ว่าเรื่องเพิ่นค้าขาย เรื่องเพิ่นดุหมั่นนี่ น้องเพิ่นค้าขายแท้ เพิ่นดุหมั่นแท้ น้องน้อยนะ แต่ก็บ่ได้ขายซุมื้อ ต้องยอมรับแบบนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็ต้องย้ำว่า บ่ได้ขายซุมื้อ แล้วก็บางคลิปก็เป็นคอนเทนต์ที่เฮาเฮ็ดให้มันมีสีสันเนาะ คือทางบ่าวยาวบ่ไผเพิ่นเฮ็ด เพิ่นก็เฮ็ดเป็นอีหยัง ไอ้บักเสี้ยงมันตายแล้วบ่ แล้วก็พากันหามไปในท่งไฮ่ท่งนา อึกกระทึก อันนั้นก็คอนเทนต์ เฮ็ดเล่นกัน เฮ็ดเล่นกัน ก็ต้องยอมรับว่าเฮ็ดเล่น นะ ก็เพื่อมันมีสีสันหั้นแหละ พี่น้องก็น่าสิเบิ่งออกติ ตัวคอนเทนต์ ตัวเรื่องจริงหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาก็เอาพอดีพองามหั้นแหละ บ่ให้มันเกินไป เฮ็ดเล่นพอหัว พอม่วน พอมัน คนเบิ่งก็ร่าเริง พี่น้องเบิ่งไปนำก็หัวไปนำ ยิ้มไปนำ ว่าซั่น เว้าแต่เรื่องโศกเรื่องเศร้าหลาย ผัดแฮงเศร้าหลายพี่น้อง มีแต่น้ำตา บีบน้ำตาหลาย ผัดแฮง โอ้ยเนาะ บ่สดใสแล้วโลกนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ประมาณนั้น มีแต่ ตอนนี้ก็คือบ่าวลี่เว้าหั้นแหละ เรื่องเฮือนน้องเพิ่นกำลังสิรวมเงินค่าสร้างอยู่ ยังบ่พอเนาะพี่น้องเนาะ และเรื่องต่อมาเป็นเรื่องพาหนะ เรื่องพาหนะคือเรื่องรถจักรน้องเพิ่น พี่น้องเอ้ยเนาะ กับพี่น้องก็รอแล้วรออีก รอลุ้นมาเป็นสองสาม สิ 2 เดือน 2 เดือนมื้อนี้แหละ ครบรอบ 2 เดือน ก็ยังบ่มีทีท่าว่าน้องเพิ่นสิได้รถได้ลา ก็ยังสะม้อยสะมีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มีแต่บ่าวลี่หั่นอยาก เว้ากับพี่น้องแนวนี้เนาะ เพราะว่าบางคนก็อยากซอยน้องเพิ่นอยู่นะ อยากซอยอยู่ บางคนก็อยากซอย อยาก แต่ว่ามีบ่หลาย อาจจะซอยได้บ่เบิดคันนะ อาจจะซอยได้บ่เบิดคัน แต่ว่าอาจจะซอยได้ 1,000 2,000 ซี้นะ อยากซอย ว่าซั่นเนาะ บ่าวลี่ก็คิดไว้หลายมื้ออยู่ มีแต่ทางบ่าวลี่เองก็อยาก ถ้ามีผู้เปิดสมทบไป บ่าวลี่ยังบ่ทันบอกว่าบ่าวลี่สิเปิดก่อน ถ้ามีผู้เปิดสมทบซอยน้องมา 1,000 หรือ 2,000 หรือ 500 บาทก็แล้วแต่ ถ้ามัน เงินในหั่น ถ้ามันบ่พอหั่น บ่าวลี่สิซอย เนาะ เงินบ่าวลี่สิออกเดือนสิมานี่ 1,000 หรือ 2,000 บ่าวลี่ซอยได้นะ บ่าวลี่สิสมทบนำ ถ้าเงินมันบ่พอหั่นนะ ถ้าเงินน้อง รถน้องน้อยบ่พอหั่นนะพี่น้อง อยากซอยนำเนาะ ทางรถน้องน้อยพี่น้องเนาะ แต่บ่าวลี่ยังบ่ทันว่าเปิดสมทบซะ ยังบ่ทันว่า ถ้ามี บ่าวลี่สิซอยนำ มีทางไผก็แล้วแต่เนาะ ถ้ามี ถ้ามันบ่พอหั่นนะ ถ้าพอแล้วก็แล้วไป ถ้าพอแล้ว ถ้ามันบ่พอนำ 1,000 2,000 นี่บ่าวลี่ซอยได้ เอาเงินซอยกัน ตื่มกัน เอาบุญนำกัน ซอยน้องเพิ่นน่ะนะ คือยกตัวอย่าง บ่าวลี่เคยเปิดสมทบซอยเรื่องที่ดินน่ะนะ คือเรื่องที่ดินเอ้ยเท ก็มีคนซอยมาอึกกระทึกนึกนองอยู่ ก็แล้วก็แล้ว บ่าวลี่ก็ซอย 2,000 บ่ ตอนนั้นก็เอาเงินบ่าวลี่ออกเองอะนะ แต่ว่าน้องน้อยนี่ ถ้ามีคนซอยบ่าวลี่ก็ ถ้ามันบ่พอ บ่าวลี่สิซอยนำ ตื่มกันเนาะพี่น้องเนาะ คืออัน เอาซ่ำนี้ก็ได้ รถมอเตอร์ไซค์น่ะ เอาซ่ำบ่าวลี่ซื้อให้น้องพันนี่ ซื้อให้น้องพันนี่ 19,000 บาท ได้พี่น้อง 19,000 เอง บ่ได้แพงปานใด ราคาแบบถูกสุดละ มีถูกกว่าหั้นอีก แต่ว่ามันก็ย่านมันคุณภาพมันบ่ปานใด แต่ว่า 19,000 นี่โอเคละ ราคางาม เลขเก้า 19 19 พัน หรือว่า 19,000 บาทเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ถ้ามีผู้ซอยแหละ ถ้ามันขาด บ่าวลีสิซอยนำ เรื่องมอเตอร์ไซค์น้องน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอเว้าแบบนี้ซะ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่มีเงินจักกีบจักบาทอยู่ สิซอยน้องเพิ่น ก็ประมาณนั้นแหละ เป็นเคสหนึ่งที่พ่อแม่พี่น้องกำลังติดตามให้ความสนใจ บ่าวลีเว้าเป็นแนวทาง ถ้ามีผู้ซอย ซอยมาทางไผก็แล้วแต่ หรือสิซอยมาทางบ่าวลีก็ได้ หรือสิซอยมาทางไผก็ได้ ถ้ามันบ่พอเนาะ เดี๋ยวสิ ถามทีมงาน หรือว่าสิถาม สิคุยกัน ปรึกษากันนี่แหละ บ่พอแล้ว บ่าวลีซอยได้ 3,000 2,000 นี่ซอยกัน เอาบุญนำกันเนาะ พี่น้องเอ้ย ซ่ำรถมอเตอร์ไซค์ คิดว่ามันก็บ่เป็นของสูง แต่ว่าถ้าเฮาเอาของไทยแท้อย่างดี แต่ก็ต้องยอมรับว่าของไทยเป็นอย่างดี มันก็โหด ราคาก็ค่อนข้างโหด 60,000 70,000 สินะ เป็นล้อนิว ล้อแม็ก ล้อซี่ลวด แล้วแต่ว่ามันเป็นอันนั้น แต่ว่าของไทยเฮาบ่เว้าถึง ที่เฮาเว้านี่คือเป็นของมาเลย์ รถจักรมาเลย์ รถคือบ่าวลีซื้อให้น้องพันธุ์นั่นแหละ เอาซ่ำนั้นก็โอเคแล้ว เพราะน้องเพิ่นไปสะดวกมาสะดวกนะพี่น้องเนาะ หรือว่าถ้าเกรด ถ้ามันขยับขึ้นมาอีกก็คือ รถซ่ำบ่าวลีซื้อให้น้องสาว ซ่ำบ่าวลีซื้อให้ไผต่างๆ ที่เคยซอยมา คือซอยน้องลีบ่ น้องลี น้องลอยนี่ก็ประมาณนั้น ก็ประมาณ 23,000 24,000 ประมาณนี้ ลูกค้าประจำ เฮาซื้อนำเพิ่น เพิ่นลดให้ได้ ซ่ำนั้นหั้นนะพี่น้องเอ้ย เอา ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเคสน้องน้อย ก็ขอหยุดไว้ซ่ำนี้ก่อน แล้วก็สิมาเว้าเรื่องน้องอันนี้ต่อ น้องอูน้องอีต่อเนาะพี่น้องเนาะ น้องน้อยนี่ คือบ่าวลีเว้าหั่นแหละ ถ้ามีผู้สมทบ มีอีหยังมา แล้วถ้ามันบ่พอ ถ้ามันบ่ไหวอีหลีแล้วนะ บ่าวลีซอยได้เนาะ ซอยซ่ำ ตื่มกัน 3,000 2,000 นี่จั่งว่ากัน โอเค มาต่อเรื่องน้องอูน้องอีบาดนี้ ตกใจ มาต่อเรื่องน้องอูน้องอี อันน่ะ มาแจ้งข่าวดีเพิ่นก่อนเนาะ ขอเว้าทอสองเรื่องนี่ก็พอละติ มื้อนี้ย่านมันเดิกโพด เรื่องน้องอูน้องอี มีผู้ใหญ่ใจดี มีทางเอื้อยใจดีอยู่ทางต่างประเทศ นะ เพิ่นเป็นคนเก่าหั่นแหละ เอื้อยเพิ่นอยู่ประเทศหยัง ก็บ่ได้คุยคัก บ่ได้คุยคักดอก ก็บ่ได้ถามสอเอื้อยเพิ่นหั้นนะ เอื้อยที่เพิ่นซอยยกตั้งเสาเทคานหั่นแหละ เพิ่นซอยตลอดพี่น้อง เอื้อยเพิ่น เอื้อยเพิ่นส่งเงินมาอีก 16,000 บาท ให้บ่าวลีไปซื้อไม้ ให้บ่าวลีไปซื้อไม้มาไว้เตรียมเฮ็ดเฮือนให้น้องเพิ่น พี่น้องเอ้ย เอื้อยเพิ่นส่งมาแล้ว 16,000 บาท เป็นเงินกีบก็ เบิ่ง บ่าวลีสิคูณเบิ่งก่อน ประมาณ 10 ล้าน 16,000 ประมาณ 10,800,000 ซะ ตีไปง่ายๆ 10,800,000 กีบเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ เรท แล้วแต่เรทขึ้นๆ ลงๆ ถ้าเรทลงก็ได้น้อย ถ้าเรทขึ้นก็ได้หลาย เป็นเงินกีบก็ประมาณ 10,800,000 กีบ พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าไม้สิพอหรือบ่ เพราะช่างส่งรายการไม้มาให้แล้ว แล้วบ่าวลีสิไปถามเบิ่งร้านเพิ่น คันนั้นก็มื้ออื่น ถ้าว่างแล้วก็แม่นสิแล่นไปสั่งให้เลยนะ ให้ไปสั่งให้ มันมีไม้เป็นหลอกเป็นลมแหน่ ลาวเขียนมาไว้ให้หลายอย่างอยู่นะพี่น้องเนาะ ก็มีแต่เฉพาะไม้เด้อพี่น้องเด้อ แจ้งข่าว เคสน้องอูน้องอี ตอนนี้มีข่าวดีเรื่องโครงหลังคา แต่ว่าค่าช่างหั้นยังบ่มี ค่าสังกะสีก็ยังบ่มี มีเฉพาะไม้ซื่อๆ แล้วก็ไม้เป็นลม ไม้โซล่าอีกก็ยังบ่มีหั้นนะ พี่น้องเอ้ย เพิ่นซอยซ่ำนี้ก่อน แล้วก็จั่งว่ากันไปในขั้นตอนต่อๆไปเนาะ มีเงินอยู่ 10 ล้านกีบเด้อ แจ้งข่าวดีน้องอูน้องอี ตอนนี้ก็เทพื้น บ่แม่นเทพื้น เอาดินเข้า ตั้งเสาเทคานแล้วเรียบร้อยไปแล้ว ขั้นตอนแรก บ่าวลีจ่ายเงินไปให้เรียบร้อยแล้ว ยังเหลือห้องน้ำบัดนี้ ห้องน้ำก็รู้สึกว่าแล้วแล้ว มื้อนี้สิไป มื้ออื่น มื้อนี้ไปบ่ทัน มื้ออื่นสิไปจ่ายเงินให้ลาวเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่มีหยังติดขัดก็จั่งว่ากัน มื้อนี้บ่าวลีไปเอารถเข็น เอาหยังเครื่องของไปมอบทางพี่ ทางธาตุโพน ไปอีกเมืองหนึ่งนะ มื้อนี้ไปเมืองไซภูทอง ทางบ้านน้องอูน้องอีน้องน้อย เพิ่นเป็นเมืองสะพังทองเนาะ แต่ว่าอยู่ในแขวงเดียวกัน อยู่ฝั่งไทยก็อาจจะเป็นอำเภอ อำเภอนั่นอำเภอนี่ มันก็ห่างกันไป 60 หลัก 70 หลัก แล้วแต่นะ กระจัดกระจาย อยู่ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นอำเภอบ่แม่น อำเภอ แล้วก็มีนายอำเภอบ่ มีอีหยังต่างๆ ที่เพิ่นเว้ากันเนาะ ทางบ้านเฮาก็เป็นเจ้าเมือง เป็นเจ้าเมือง เจ้าเมืองเจ้าแขวงนะ โอเค ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย แจ้งข่าวดีน้องอูน้องอี แล้วก็มาคุยเรื่องน้องน้อยแน่ มาคุยกัน เพราะว่าน้องเพิ่นเองก็ พ่อแม่พี่น้องก็เลยให้ความสนใจ หลายแฮง ค่อนข้างหลาย แล้วก็จั่งว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ แนวใดก็ได้เนาะ เอา ขอบอกขอบใจหลายๆเนาะ ทางเอื้อยใจดีที่ฝากเงินมาให้ทางน้องอูน้องอี ซอยเฮ็ดเฮือนต่อ แนวใดก็ภาวนาให้เฮือนน้องเพิ่นแล้ว อย่างน้อยก็พอก่อขึ้น แล้วก็เทพื้นอัดบานประตู พอได้นอนก็พอแล้ว ถึงว่าบ่ได้โบกก็ได้ ตอนนี้มีเอื้อยเพิ่นค้ำอยู่คนเดียว คนอื่นก็ บ่ทันมีเนาะพี่น้องเนาะ มีเอื้อยเพิ่นซอยอยู่คนหนึ่ง เพิ่นซอย แต่เริ่มต้นก็มีหลายอยู่ คนเพิ่นซอยมากับผู้เล็กผู้น้อย ทางเคสน้องอูน้องอีนี่ก็ แต่ว่าจบจากนี้แล้วมีแต่เอื้อยเพิ่นบาดนี้ มีแต่เอื้อยเพิ่นซอยต่อ ทางอื่นก็ยังบ่ทันมีเนาะ แต่เริ่มแรกอันนี้ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านอยู่ เพิ่นซอยมาผู้ละ 100 ดอล 200 ดอลนะ ตื่มกัน ทาง ผู้ใหญ่ใจดีหลายคนเนาะ เอา ให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮง ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยเด้อเอื้อยเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมาดปรารถนา ร่ำรวยอยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าจน เดินทางไปทางใดมาทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัยเนาะ ให้โชคให้หมาน เดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ให้มีแต่คนฮักคนแพง อย่าเจ็บอย่าจน อย่าขัดอย่าสนเนาะ ไปทางใดก็ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้มีแต่โชคแต่ไส้เด้อเอื้อยเด้อ สาธุ ขอบอกขอบใจหลายๆนะพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ติดตามบ่าวลี แล้วก็ติดตามเคสน้องน้อย แล้วก็ติดตามอีกหลายๆเคสที่เฮากำลังซอยอยู่ ขออภัยครับ เพราะขึ้นแล้วมาพี่น้องเนาะ ติดตามกันในตอนต่อไป ติดตามเคสน้องน้อยในตอนต่อไป ติดตามอีกหลายๆเคสที่เฮากำลังซอยอยู่ ว่าไผสิได้รับข่าวดีหยังแน่ เอาบุญเอากุศลนำกัน อนุโมทนาบุญ สาธุ เจอกัน บ๊ายบายพี่น้องเนาะ เจอกันใหม่โดย